Chaida nagu education ko katambo part time gu mo se ma, kum ni tambo ko. School jai i sum sum da hai. Koi question, general question chira mini cha. Sai na kani. Ayo mai kati. Sai na mai LSU sports meet da. Chamai na kati agu class ro muna video cha. Sai men sports ga wang lo, hang na do teng lo, mai club tam tam teng lo, mai siga. Agu player lo sa, agu jersey number lo sa, chu mo. School jara, so japa hai, didi to class to, like, film star kuma ja, school jat puna, class bam didi to. Thaikum sports ga wang didi, ha ha jom se hai ngau didi, thai bra wa hai. Jara, aji dum juga na. Rolling. Start. Hello. Izi Konsaram mai ye. Aram mai ja. Aku wa mai ja. Tadi nang profession de ku. Azan sai Juring Liangmai. Izi Thoi Thoi, hotel management ga mai da tingna i football club ga di zao khai ye. Chiulu izi anian thiujiu injury bamjiu chiu tang kan thak bo. Chun wi chang wi ye, chiulu niu agu teammate tu di ja, i thon kiu e chiu pao pat khai ye, liu pen gasu i thainai man of the match di dao lu bo, dao lu bo e chiu pao pat khai ye. Sai, nagu hobby di playing football ba. Playing football, yo. Sai, nagu star player, nagu favorite football player. Ronaldo. Ronaldo. Okay, sai, Matthew Maga, nagu favorite footballer, nagu pa after scoring, nagu sa celebration. Sweet, sweet. Yeah. So. Okay, thank you. Nagu profession sa, sweet na, nagu